Angerlamut aqqutaani misigisat. Aallakaatitassiarlu Peter Brandtip 1992-imi aallakaatitassiaraa. Maannamut aallakaatinneqareersut ingerlaarnitsinnik pisimasuuneruppat. Uanilu aallakaatitap 13-ianni Grønlandsflyp timmisartuinik aaneqarnitsinniit angerlamut ingerlaarnerput misigisattalu ilaat tutsiutissapput. Nunatsinni timmisartortitseqatigiit immikkoortuata Claesip miffigaluta allamukaallarnissaminnik nalunaarfigaarmatigut isumakuluutaarulluta inuulluataarallarpugut tupinnguatta illussaarsuartut isigilersimasatta iluani. Banaanit aapakaavaqqat mamarisaat kiillattaajutigalugit. Helikopterimut mekaanikeriata Ingmarip pilotiatalu Hassip qangattanngitsiarlutik usseraariarmatigut ornikkikka sunaaffa aviisit qaammatinik marlungaannik nutaanngissusillit ariutarsuatik tunniunniaraat, aasiillimi qujaruppugut. Maluginiagaralu uaniippoq. Ulluni 51-ini silarsuaq avatangiiserput inuiassuit inuunerannut tunngasunik nissarpallannguamilluunniit tusarfigisimanngilarput. Radiomik nassarsimanngilagut, timmisartunut atassuteqataasinnaasunnguaq ajornartuuleruttalu kalerritarutigisinnaasarput eqqaassanngikkaanni. Ilaasartaatit pavuunarsuaq timmillutik qulaattartuminninnguit siniatigut pinngortitarsuaq kusanaqqisiittoq pikkunartorsuarlu kisiisa avatangiisigisimavagut ulluni taakkunani. Avataanilli raatiukkut allatigulluunniit tusagaqarnissaq maqaasinagulu imatut eqqartortarsimanngilarput. Ullut tamaasa ilungersulluta nammineq ujakkatsinnik ingerlaniarnitta piffissarput tamaat ulikkaarpaa. Naammattumillu sammisassaqartilluta. Qaqutigorujuk Gorbatjov qanoq pinersoq, Saddam Hussein suli uumanersoq, Lars Emil naalakkersuisutut aallartilluarsimanersoq, naalakkersuisortaaqqammerlutami aallaratta eqqaatsiartarpagut. Brøndbyllu arsaattartuisa Europamiut pissartaasa akornanni pissaanerpaartannguunniunneranni qanoq ingerlasimanerat aamma eqqaallattaarparput. Imaappoq immitsinnuinneq isumaginerusimavugut ingerlaniarsuarluta. Maannali helikopteri tingitsiaannartoq tiitorusaavitigaluta issiarpugut nipatannguaqarata aviisit qanganitsat atuarlugit soorlumi qaammatini marlungaanni allamik suliaqarsimanngitsugut. Inuimmiukua uagut uumasutut allatulli avatangiisitsinnut naleqqussarsinnaatigisugut. Timmisartup inuttaasa Hassip Ingmarillu qimmatigut nukinngutaarutigivilluta aallarnissatsinnut piareersaatigusaappugut. Qallunaaminermik tupermi alutorsarsinnarluta aviisitoqqanillu atuakutsoorsinnarluta poortuivugut. Aallaasit, tupeq, siniffipput atisagullu nassartussaavagut. Qamutit sinneri ataatsit isaterneqarput qilerussaajarlugit. Inikillisaarlugillu qilersorneqarlutik helikopterimut akuteriaannanngorlugit. Taava assiliivilerluta naggataamik qaqqikkallarpugut kilangissuup ataani avatangiisigut alakkariartorlugit. Ualilluni ilimasumilaartaleriannguallartugut aarimmi helikopterip nipaa tartartaartuusaq ilisarnavilluni tutsiuppoq. Nipittoraluttuinnarluni timitaa ersitsiaannaq qangali eqqatsinneeqaaq. Timmisartup orsussaanik nappartarsuarnik arlalinnik usisimapput, aqqutaani orsueruttuuleraangamik miliarlutik maqittakkaminnik. 200 liiterikkaartut nappartat sinneri marluk maqinneranni eqiasueqaluta ikiuuppugut, massa ila usilersuisut. Pitsiaannarlu tingeriaannanngoqaagut, tassalu nalunaaqutaq sisamat ualikkut nallileraa. Tingitinnata qimmerput ungagilersimaqisarput Singarnaq inissipparput naatsunnguamik pituutalerlugu. Issiaviusinnaasummi killeqarmata. Angalanerullu sinnerani silaannakkoornitsinni Singarnap timmisartullammaanini aamma takutippaa akunnersuunngilluinnarami. Hinneriup qeqertaani tingigatta ornittussaavarput Canadap kangiata avannaani sakkutooqarfik Alert. Toqqaannarli tungaanut saanngilagut. Akimulli kujammut Nyeboe nunarsuata avannamut kangianut isuanut timmisartoq aallarpoq. Aqqutissaraluarput ajorsiffigisimasarpulli ingerlatsisip takutikkumaannarnagu sikuinnarsuaq maniilaaqqanuinnilu immatsernerusaaqisoq qanoq pisoqassagaluarpat miffigissallugu kajornatannguaqqinngimmat. Akimut kujammut ikaarnitsinni minutsiminnguani takusinnaavarput kanngivilluta kanngissimasugut. Akiatalu nuuani maniillat anigortakkatsinni suangarpasinnerit nunamut torrusimasut qulaappagut. Taamaattorniaasiit ulimaatit torlu ikiorsiullugit erinitsanniversaariaraanni aninguassaasinnaasut. Nyborg nuna sinitsiariarlugu akilernup avannarpiaata kangerpiaanut sangutinneqaagut ikaaraluttuarluta. Nalunaaqutap akunnera ataaseq inutsiarlugu timmisussaavugut. Akimullu ikaarnitsinni Ikerasaap Canadap nunattalu avannarpiaata avissaarutaata Robesonip Ikerasaata avannamut anigguatigoorpugut, Issittup imarsuanut Lincolnip imavianut aneriaat qulaallugu ingerlaarluta. Imarorsimaqaaq uumasunilli takussaasoqarani, naak pukkitsunnguakkut ingerlaaraluarluta. Sapaatip akunnerpaalukasiini qamutinik uniaraluarnikuunermik timmisartumi ilaasut ingerlaaleriaratta annulerneq sapilerpugut. Immitsinnut qiviakulaaqaluta ussersuataarluta avatangiisigut tikkuartorlugit uffa tamatta isigalugit. Allaanngilagummi ulluni taamannani takusimanata immitsinnut takorniuttugut. Assiliillattaannguaq Singarnarlu pattalaartarniarlugu. Akimut nuna qinilliartortillugu imarualuttuinnarpoq. Sineriak nunatsinnut assingoqisoq allatulli aseqaannartoq tikikkiartornerani. Hassimuna Siriusikkormiut isumagereerlugit uterami oqaluttuukkaatigut akunnerit marluk missaanni Alertimeereerutta Pituffimmut angerlaqqinnissarput ilimagissagipput. Sakkutooqarfiup Islandimiut timmisartortitseqatigiit Tunup avannaani nunattalu avannarpiaani sungiussinikoorisut Flugfélag Norðurlands ukiorpakkatigulluunniit attartunngorsaarpaat. Siriusikkormiut pilersorneranni angallannerannilu. Tassalu taakkua Siriusikkut qimussersuit qamutit ataatsit marlunnik inuttaqartut 12-inillu qimmeqartut mittarfimmit Kap Harald Moltkeminngaanniit Station Nordimut ingerlatereerunikkit Alertimut aqqusaarniaraatigunngooq Pituffimmukartussaanertik iluatsillugu. Ualikkut tallimanngulersoq sapaat juunip 16-iat Alertimut mikkaluttuaannaqaagut. Mittarfik sissap sinerpiannguaniippoq. Imarsuullu Lincolnip imaviata killingimmani avaleqaani. Qulaani takullugu uumasuusappasseqaaq. Immallu nilleqisup killinganiikkami sinerissamiillunilu naasoqarpasinngilluinnarpoq. Kaajallaatipaajugaarluta mikkaluaratta inussigaluanngilagut. Helikopterilli kaavittui unilersullu angutit marluk biilerlutik tikiupput. Sakkutuutut ilisarnaatillit. Sunaaffa aappaa mittarfiup pisortaa. Ingmar helikopterimit anillammat malinnarlugu anillattungalu ippassaammammi aallersugut aqqusaarmata tusaareersimagamikku oqqunniaraatigut takullungalu ilassinnaniluunniit allamut oqanngilaq: "Kaappisi?" Nerisassaaleqinngikkaluarluta tarajulimmik ulluni kingullerni imigaqarnitta nunguusavissimammatigut, immaqa isumaqarsimalluni perlimoorluta nukiorullutalu inulimmut apuukkaatigut. Nerisinnaaneraratta qungujukutsoorluni atini taariarlugu ilassivoq. Sunaaffalumi nerisitsissamaarami. Perlimoortutut isumaqarsimassaguni nerereernitta kingorna assuarisariaqanngilaq. Oqaloqatiginnittani kingorna nukillaavilluta apuutinngitsugut paasilluinnarpaa. Eqqumiigigunarlugu inuit naammattumik silallit suna peqqutigalugu taama imminut eqqummerallutik angalasinnaanerat. Mittarfiup pisortaata Kai Toarungip ilisimatippaatigut akunneq sinnitsiarlugu qaangiuppat Islandimiut timmisartuat suluusat Twin Otter nunatsinni timmisartuuteqatigiit Grønlandsflyp piisa assingat tikissasoq. Inuttaalu nerereerpata ingerlaqqissasugut. Singarnarlu mittarfiup illuutaasa ilaata silataanut pitoriarlugu imigassaanillu tuneriarlugu helikopterip inuttai piareermata biilinut ikioraateriarluta qummut aallaannaqaagut. Mittarfik Alert 1950-ikkut aallartilaartut pilersinneqarpoq, tassa taamanikkut sorsunneq nillertumik taasagaat aallarteruttormat. Hunnoruju sinnilaarlugu inoqarpoq. Nunarsuarmilu inoqarfiit avannarlerpaata ilaanniilluni. Nerisarfimmut iseratta kaffilleqqaarallarpugut. Akunnerunnguup affaa qaangiuppat unnukkut arfineq-marlunut nerineq aallarnissaaq. Sunaaffami sapaatikkut unnukkut nerersuartartut qiniinnarissanik naammattoorluarsimallugit. Ulluinnarni kaffisukulasuunngikkaluarluta Kaateeraq uangalu kaffimut mamarsarnerput puiorsinnaanngilarput. Pingajuarpulli qutsannarnersaavoq. Tassami atualeranili kaffitorsimagaluarluni nassatat oqilisarnissaannut isumaqataalluni kaffinik taquaqarusunnginnera sapiilluni akuerisimammagu. Taamaammat kiattut pigissavaa kaffimut aliannaaraluarpat. Kai Toarungi arlaleriarluni oqartarpoq erniinnaq nerisarfik ammassasoq. Qanoq taqqamunga ilummut qiviallaatigimagaluarneratta. Tipimi qaammatini marlungaanni naasimanngisarput aniaffimminiit qiviarsaarisutut ikkami. Taamaallutimmi kalerriipput nerisarfik ammartoq. Kalassiumannginnermik tassani nunaqartut arlalinnguit siulliullutik isereermata malinnaavugut. Qunguttuinnaalluta immitsinnut qiviartarluta. Nerisassat suppamik aallaqqaaseriarlugit kissartortorpugut nersussuup neqaanik siatamik. Naatitat tamalaat sutorumagaanni. Immikkut iffiaqaqquttut, qallersuutissat assigiinngitsut, kinguleqqiutissat qiniinnarissat, kaagit tamalaat, iggisissat juicit nillaariit, kaffit seeqqanut atsigisumik. Malugisimanngisatsinnik kaappattassimasukasiugatta nerilikiseqaagut. Allarneq narrarsoorsuaq siuliussuatta ilagisimasaat kanngusuttariaarutsillugu. Akuttunngitsunillu mittarfiup pisortaa tikiuttarpoq. Naammatsivillutalu nereqqulluta inerorsaartuarluni. Nerilluta akunneq qaangiuttoq Islandimiut tikissimallutik neriartorlutik iserput. Sulilu nerisugut nikuimmata aperalugit oqarput eqqissilluta neringallaqqulluta suliluunniit orsersunnginnamik. Nunaaquttap akunneri marlunngileriannguallartut qaarsilaavilluta nikuippugut. Qallunaatut nerersuartutut nerinngilagut suunngitsuaqqanik tamussertarluta akornatigullu pujortartarluta oqaluttutaluunniit. Naaggali nerisassanik aalleqqittarnermut eqqaassanngikkaanni tamaviuarpugut saaminermillu nunamiorpalunngitsumik isikkoqarnerluta. Nikuikkatta silataani issiartarfiup tungaanut aallaratta matup saniani nassaarialeriarput sikunik, soft ice, tinguariinnartarfik assigiinngitsunik sisamanik qinigassalik. Asulu kaangeeraasannguit qummuattaaraasat immertartorsaallugit mamaqutaavissut. Aamma tassani nikorfagallarpugut. Tamatta misilitassat minitaqarata mamarsaatigereersarlugit. Nerisarfimmiit anigatta qularutissaanngilaq, Aloortimi sakkutuut sulisullu nerisarfiat uumaruusartilluta puigorneqarsinnaajunnaartoq qujaniarnerinnarmillu eqqaamasassinut ilanngulluni. Ateratta helikopterimit nassatavut niuerarpugut, Islandimiullu orsersorneranni usilersornerannilu ikiorlugit. Glasip timmisartua helikopteri inuttaalu aallertigisimasagut unnuiniarput. Uagullu Twin Otterimut piareersarnitsinni Hassip Ingmarillu Aloortimi mittarfiup naalagaa Kai Toqan ikiortaalu minutsini tallimani mittarfiup eqqaani timmissullugit alutorsarsippaat. Ikiulluarsimammata helikopterimullu taamaattumut suli ilaallutik misigisimanagu. Canadamiut iluasaartigeqisagut helikopterimit anillakkamik uagutsinnik qungujulanikinnerunngillat. Aloortimi ajunngitsuliortumut qutsivinkutsoorsinnarlugit timmisartumut ikiartorpugut. Tamatumuuna suluusalimmut. Ikiartortinnattali Toorong tullialu assiliseqattaakuttoorpugut, tammajuitsussaanillu nassitsigissatsinnik neriorsuppakka. Imaaliallaannaq silaannarmeeqqilerpugut, qangattarsarluta qummut aallaqaagut. Aloortimi unnukkut arfineq-marluk missaani tigivugut, akunnerillu marluk sinnitsiarlugit qaangiuppata filuffimmut apuuttussanngorluta. Islandimiut timmisartuata naalagaa ilisarnarluinnaqaaq. Jonarsimi atilik ukiorpassuarni nunatta tunuata avannaani nunattalu avannaarpiaani Siriusikkormiunik timmisartussartulooqaaq, naak 40 sinnitsiaannarlugit ukioqaraluarluni. Jonas siullermik naapippara 1969-imi Ísafjörðimi Islandimiut sisoraatinik arpallutik pissartanngorniunneranni peqataagama NSB-minngaanniit sisorartartut allat peqatigalugit. Taava tulliannik 1989-imi tunup avannaani TV-mik immiussinitta nalaani Danmarkshavnip timaani mittarfitsinnut tupeqarfitsinnillu akunnilluni nunnimmat timmisartup maanna ilaffigisatta assinganik Siriusip inuttai pingasut ilaasoralugit. Station Nordimi kujammukaartut sakkutuunik attartorneqarlutik. Ukiorlu ataaseq tamatuma kingorna Nuummi nunat avannarliit kitaamiortaasa angallanneq sammillugu Nuummi simarsortarfissuarmi saqqummersitsineranni Islandimiut sinnerlugit peqataasunut aamma ilaasoq naapisimaarsimagakku. Tamatumuuna inuusuttunnguamik aappaqarluni nunarput aasiit avannaagut uiarlugu ingerlaartoq. Siriusikkut qimussit ataatsit aanialeramik timmisartup issiavi tamaasa piiarsimavaat. Marluk qamutit inuttaasa issiavissaat kisiisa pinnagit. Usisussaavaammi qamutit, usii 400 kilo missaaniittut, inuttai marluk. Sinneralu timmisartup orsussamaatissaanik petroleumik nappartanik 200 literikkaanik imalinnik ulikkaartussaallugu. Mittarfiit Station Norditut Alertitullu avannarpiitsigisumiittut umiarsuarnik tikinneqaqulanngillat. Ilami Station Nord tikinneqarsinnaanani. Alertimut ilaannikkut sikunik aserorterutit takkuttaramik. Silaannakkut pilersugaapput timmisartullu taakkununnga attuumassuteqanngitsut erlerinneqartanngikkaluarlutik ajornartinnagu namminneq orsussamaatissaminnik nassartariaqartarput. Kisianni soorunami angalanissamik pilersaarusiorsimasut qaammaterpassuarnik sioqqullugu orsussaminnik pisiumallutik inniminniisimasut pisisinnaatitaallutik. Aammali allanisulli pisuussutiginngisaminnik ajornartoortut tillimmateqarfittut ikiorsinnaasarpaat. Timmisartumut ikigatta pisataminnguamut tuameersipput. Qamutigummi isaterlutik qilersorsimariaramik suunnginnamik. Marluinnarnik aquppiaanik issiaveqarnera pakatsissutaanngilluinnarpoq. Karsiutitta nunngutaat issiaviliukkatsigu issiavissaarsuaq sussaq. Singarnaq timmisartornermut sungiussarikatassimasoq qiviallattaarlugu inussiarnisaarfigineqartuarpoq. Ilaaqatituaraagullu nappartat petroleumip pui imaqanngitsut arfinillit. Nunattami tunuata avannaata annersaa Mestersvigimit nunarput tamaat avannaqqullugu Avanersuup avannaani Petermannip sermia killigalugu eqqissisimatitaavoq. Nalinginnaq angallavigalugulu piniarfigeqqusaanani. Scoresbysundimiulli Avanersuarmiullu piniartut kisimik piniartarfimminni angalasinnaallutik. Petroleumip pui ilaaffitta angallataa imaqanngitsut maanngaannaq qimaqqusaanngillat. Sumullu arlaannut ukiumut ataasiarluni umiarsuaqartartumulluunniit aatsaat niuneqassapput mingutsitsinermik pinaveersaarinermi piumasarisat naapertorlugit. Kalaallit piniarnerinnarmik inuuniuteqartunik siulillit, sulilu nunap uumasuinik isumalluuteqartuartut piniartortaqartuartullu, tulluusimaarutigisariaqarpaat innuttaasut ilarpaalukasiit piniarnerinnarmik inuuniuteqaraluartillugit oqarsinnaagamik nunarsuarmi annerpaasumik nunami ilaanik eqqissisimatitsillutik. Tassuuna nunarsuarmiut allat takutissinnaallugit piniapilunnermik piniakkanillu toqoraanerinnarmik qanoq ileqqoqanngitsigalutik. Alertimit tingitsiaannarluta qullarluareeratta nunatta tungaani aqqutissaraluarput takusinnaalerparput. Pituffiullu tungaanut titarneq malittuinnarlugu ingerlasussaagatta erinisinngitsoq Washingtonip nunaata avannamik isuata tungaatigut nunarput qulangerparput. Nunatta Canadallu avannaata akornanni sumik sikutannguaqanngitsoq. Kimmulli nuiaqarmat pujorasaarlunilu Hansip qeqertaa nunatta Canadallu akornanniittoq suami putsup iluani takutsiarparput. Kujammut kangimut isikkivigissorsuummat pujortaqarani kangerluit sikuerussimasut sineriallu qaanngoqanngitsorluunniit isiginnaarpagut. Humboldtillu sermia saamerleralugu qaqqaatsut, Inglefieldip nunaa, timaateqalugu sermersuaq qulangerparput Pituffik toqqaaginnarlugu. Qaanaap nalaa ilisarnavissoq kangeqquteriarlugu qeqertat kitaatitsiaannarlugit tikiffissarput Pituffik qanilliartulertorparput. Politikkinillu sermianik taasagaat kangeqquteriarlugu Thulep qaqqaa tusaamasaq immikkuullarissorlu Uummannaq attungajallugu kangeqquteriarlugu aarsaariarluta Pituffiup mittarfia kitaanerlugu miffigaarput Pituffimmi nalunaaqutaq unnukkut qulinut qeqqalersiartoq. Angalanerput ilimagisatsitut naammassinngikkaluarlugu silagissuup ataani nunatta ilaminersuanut tummaqqinnerput nuannaarutigaarput. Sakkutuullu aasiit ammukaaterigalappaatigut salunaarlutali ileqimisaartortarniarlutik. Akunnittarfimmi inissikkatta imeq kinitalattuinnanngorlugu uffaratta sunaana taama iluartigisoq. Oqiliallavillutalu kitaanut imaluunniit kujataanut ingerlaqqinnissarput ileqqinnilerparput. Aallakaatereerparput Nunatta Avannaarpiarsua immikkoortuni 13-iusuni naggataat. Angerlamut aqqutaani misigisat aallakaatitassiarlugu Peter Brandtip 1992-imi aallakaatitassiaraa.